སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ནི་ཨོ་མ་ས་ཀིན་ཇང་ག་ཀྲིག་ཀྲོག་ནང་ག་གཟིགས་ནི་བཞུགས་མཁན་པ། ནེ་གེ་ཊིབ་ཐོང་གི་གཟིགས་པ་ཆོ་ནི་བུ་ཏྲ། པོ་ཟི་ཊིབ་ཐོང་གི་གཟིགས་པ་ཆོ་ནི་བུ་ཏྲ། ལེགས་པོ་ཐོང་ནི་གཟིགས་པ་ཆོ་ནི་བུ་ཏྲ། མ་ལེགས་པ་ཐོང་ནི་གཟིགས་པ་ཆོ་ནི་བུ་ཏྲ། ཨུ་ཐུ་ནིག་ཙི་ཀ་ལེགས་པོ་དང་མ་ལེགས་པོ་ཁྱད་པར་མ་ཐོགས་ཨན་ཐོང་གི། ནི་ནམ་ནིང་ག་ཁྲི་འབབ་ཀ་བྱ་ཐོང་གི། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། ཧ་ནི་ལ་དང་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་ག་ནི་འཇིག་རྟེན་ག་གཏམ་དཔེ་ལྟ་བུ་ཨ་ནི་འཇིག་རྟེན་ག་ཁ་སྐད་ལྟ་བུ་ཨ་ནི་དུ་ལེགས་པའི་ཆོས་ལ་རྟེན་འབྲེལ་བཟང་པོ་འགྲིག་ཨ་ནི་གསུང་མ་བུ་སྐིན། ཨུ་ནུ་བུ་སྐིན་ཨའི་ཏེན་ག་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི། རྟེན་འབྲེལ་ལུས་ལ་འགྲིག་ན་རྟོགས་པ་སེམས་ལ་འཆར་ཨ་ནི་གསུང་མ་བུ་སྐིན། ཨུ་ནུ་བུ་སྐིན་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་ཧང་དེ་གསུང་མ་བྱ་དང་ནི་ལ། རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་འབྱུང་མ་ཡིན་པར་ཆོ་ག་ཡོད་པར་མ་ཡིན་ནོ། འདིར་ཆད་སྟོང་ཉིད་མ་ཡིན་པར་ཆོ་ག་ཡོད་པར་མ་ཡིན་ནོ་ཨ་ནི་གསུང་མ་བྱ་མི་རྟེན་འབྲེལ་ད་གན་གི་བུ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གི་ལ་ཨ་ནི། རྟེན་འབྲེལ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨིམ་པོར་ཊེནཊ་གི་ལ། རྟེན་འབྲེལ་ད་གན་གི་བུ་ལེགས་པོ་ཐོང་གི་འགྲིག་པའི་ཁེ་ལེ་ག་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གི་ལ་ཨ་ནི། ཨུ་ནུ་གསུང་མ་ག་རྟེན་གི་ཇི་གུ་ཨུ་ཐུ་ལྟ་བུ་ཐོང་ག་བསམ་བློ་དོར་མི་ནི་ཨོ་མ་ས་ཀིན་ཇང་ག་ཀྲིག་ཀྲོག་གཟིགས་མཁན་པ། ཇང་ག་ལེགས་པོ་ཐོང་ནི་གཟིགས་པ་ཆོ་ནི་བུ་ཏྲ། ཇང་ག་མ་ལེགས་པ་ཐོང་ནི་གཟིགས་པ་ཆོ་ནི་བུ་ཏྲ། ཨུ་ནུ་ནིག་ཙི་ག་ཁྱད་པར་རྩ་བ་ནི་མ་ཐོགས་སེམས་ནང་གི་རང་ནི་སེམས་གཙང་མ་གི་ནི། ཁྲི་འབབ་ཀ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཨ་ནི། ནའི་ཏེན་བ་ཀ་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཨ་ནི་མ་ལ་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ག་ཨོ་མ་ས་ཀིན་ཚེ་འབངས་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་ནི་ཆོ་མཁན་ཁེ་བུ་ནམ་ནིང་གི་སྡུག་བསྔལ་བུ་རང་གདོང་བདག་འདི་ནི་ནེ་བ་ཀ་མི་ཚེ་ག་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ ཤར་གི་ཉི་མ་ཤར་བ་བུ་སྐེ། ཚེས་པ་དང་པོ་ནི་ཚེས་སོང་ང་ག་ལའི་ངམ་ཤར་བ་བུ་སྐེ་ན་ནི་ནེ་བ་ག་དགའ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཤར་བེ་ག་ཐོང་གི་ཇི་གི་སྨོན་ལམ་བཏབ་པེ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། ནའི་ཏེན་བ་ཀ་མི་ཚེ་ག་ནི་ཕུག་ག་ཨ་ནི་ལ་ཤི་ཙོང་དར་བ་བུ་སྐེ། ཤོད་ག་ཨ་ནི་ལ་སོ་ཙོང་དར་བ་བུ་སྐེ་ཨ་ནི། རྟ་བུ་ནས་པེ་ན་དང་རྟ་བུ་ལྐོག་པེ་རི་ཙང་བུ་སྐེ་ཨ་ནི། རྐྱེན་བར་ཆད་མོ་དགའ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ནམ་ནིང་གི་ཁྲི་འབབ་ཀི་ག་ཏ་ལ་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཨུ་བེ་ག་ སྨོན་ལམ་ཅ་ན་ཨ་ནི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཨ་ནི་ཞུན་ཅ་ལ་འོ་དོ་གི་ལ། ནི་ཨོམ་འཆམ་འཆམ་ཨ་ལ་ཀ་མོ་ནི་བསམ་བློ་མི་ལ་སེམས་བུ་ཤི་ལེ་འུ་ན་ལ། ཧ་ནི་ལ་དང་ནི་ལོ་སར་ཧབ་ཏུར་མང་པོ་ཟ་བ་དུར། ཁྲི་ཧབ་ཏུར་མང་པོ་ཟ་ལེ་ཉོང་བ་དུར། ཨེ་བ་ཀི་ཤོ་ནང་ཕི་ན་མེ་ལེགས་པ་བསམ་བློ་མི་ནི་ལ་ཤོ་ནང་ཕི་ལེ་མང་གི་འོ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། ཁྲི་ཧབ་ཏུར་ཟ་བ་དུར་ཤི་ལེ་ག་འཆི་བ་མི་རྟག་པ། ཤི་ལེ་ཨུབ་ཏུར་རང་ག་རེབ་ཏ་ཤེག་ན་ར་རང་ག་མི་ཚེ་ཁེ་བུ་མོ་བ་རིན་དི་ལེ། ཤི་ལེ་ག་མི་ཚེ་ཁེ་བུ་ཨུབ་ཏུར་རང་ག་རེབ་ཏ་ཤེག་ན་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། ཨོམ་ཤི་ལེ་ག་སེམས་ལ་ཨི་བུ་རང་མན་ཇ་ནི་ལ་ཆོ་ལེ་ག་སེམས་ཇ། གི་ནི་རང་མོ་ཤི་ལེ་ག་སེམས་མ་ནི་བུ་རང་རང་དབང་ཨ་ནི་ཆོ་ལེ་ག་ཨེ་བ་ག་རང་དབང་མན་ཇ་ལ། ཨོ་ད་ག་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་ཚིང་ཚིང་རང་དི་ལེ་ཁེ་ལེ། ཧུ་ནུ་གི་འོ་ག་བརྟེན་གི་འཆམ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 ་ཁྲི་འབབ་ཀ་ཤ་ཁེ་བུ་ནོ་ནང་ཀ་གོ་ལེ་འཆམ་པ། ཡུ་ཁེ་བུ་ནོ་ནང་ཀ་གོ་ལེ་འཆམ་པ། བསམ་བློ་ཐེབས་ཐུར་མི་ལེ་ག་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གི་འོ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། དྲན་གསོ་ལྟ་བུ་ཐུར་ཞུན་ཐང་ཅ། ཁྲི་ཧབ་ཏུར་ཟ་ལེ་ཉོང་བ་ཐུར་ཧབ་ཏུར་བཞེས་ལེ་ཉོང་བ་ཐུར། འཆི་བ་མི་རྟག་པ་ཁེ་བུ་རང་ག་རེབ་ཏ་ཨུབ་ཏུར་ཤེག་པ་གི་འོ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ན་ལ། ཨུབ་ཏུར་ཐ་ནི་ཨུབ་ཏུར་རེབ་ཏ་ཤེག་ཅ་གི་འོ་ལ། ཧུ་ནུ་གི་བ་བརྟེན་གི་ཁྲི་འབབ་ཀ་ཤ་ཏི་ཏང་ཐུར་ཉུང་ཉུང་ཨ་ནི། ནི་དཀར་ཟེ་བ་ལོངས་སུ་སྤྱོད་པའི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གི་འོ་ལ། ལགས་སོ། ཧ་རང་གི་ནི་བུ་ཁྲི་འབབ་ཀ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། རྐྱེན་བར་ཆད་ཧང་རང་མོ། དགའ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་ཀ། ཨའི་ཏིང་ག་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀ་སོང་པུ་ར་ཀ་ནི་འོ་ནི་གི་ཁྲི་འབབ་ཀ་ཡིད་ཆེས་དང་ཁྲི་འབབ་བཙིན་མཁན་ག་སོང་བྲ་བ་ཀ་བུ་པུ་ར་ཀ་རང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ན་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ལ། བདག་ཅག་དེང་འདིར་བྱ་བ་རྩོམ་པ་ལ། གེགས་དང་ཉེ་བར་འཚེ་བ་ཀུན་ཞི་ནས། བདེ་གནས་འབུལ་མེད་བསམ་དོན་ཡིད་བཞིན་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པར་ཤོག །བསྟན་པའི་དཔལ་འབྱོར་བླ་མའི་ཞབས་པད་བརྟན། བསྟན་འཛིན་དགྱེས་པའི་ཞབས་པད་ཡོངས་ལ། བསྟན་པའི་སྦྱིན་བདག་མངའ་ཐང་འགྲུབ། བསྟན་པ་ཡུན་རིང་གནས་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག །བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་འཁོར་ལོ་སྒྱུར་བ་ནས། དཔལ་ཆེན་རྡོ་རྗེ་གྲོ་ལོད་བཏགས་ཤིང་། ཟབ་དོན་དམ་པ་བསམ་ནས་སྐྱབས། མཆོག་ཏུ་ཀུན་ཏུ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཤོག། ལགས་སོ། ཁྲི་འབབ་ཀ་པུ་ར་ཀ་ན་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ལགས།